Palak pening ini di rumah terus. Nak buka usaha modal dikit, nak begawe susah zaman sekarang ni. Aduh, mantap palak aku dah. Manolah lokaknyo dah. Di rumah kena oceh terus ini. Gawe ni salah, itu salah. Ai dah, manolah lokak ni. Ai, ngapo Gondrong? Cak kusut nian. Woi, Drong, ngapo cak kusut nian? Cak banyak masalah ni. Anak katik, bini tambah jauh. Ai, kau ni nak nyari balak apa cak mano? Idak, Drong. Kau cak banyak pikiran. Ngapo? Cubo cerito. Siapo tahu kawan kau ni ado solusi buat masalah kau. Soal kato-kato bijak, soal ngerebut hati cewek, kau serahke bae dengan aku. Yo dak? Ai, men masalah betino, dak do aku selolo cak ini. Bukan aku ni kau, soal betino selalu baper, bucin. Men aku biaso bae. Ini ni masalah laen. Terus masalah apo yang buat kau jadi cak ini? Ini, Dan, aku ni di rumah terus, begawe dak, jadi kena oceh terus. Di rumah luntang-lantung cak wong gilo. Nak begawe nyari gawe susah, tau dewek kau zaman sekarang. Jadi aku tepikir terus omongan bos aku di rumah galak ngocen. Oh, Drong, jangan ke kau, aku be pening. Kapan aku diocehke mak itu? Aku be, kalau ado duit dewek, buka usaha dewek, dak ado nak melok wong. Nah, bener itu. Emang dak lemak begawe dengan wong. Amen pacak kito begaweke wong, yo dak? Walaupun cuma hayalan kito, yo dak? Ha, ya nian, Drong. Walaupun cuma hayalan, kalau be bisa jadi kenyataan, ya dak? Kito dak tahu, dunia ni berputar. Siapo tahu Allah ngenjuk kito rezeki. Iyo nian tu, Dan. Nah, berhubung kito la ngomong buka usaha, ya dak? Nah, aku nak minta pendapat di kau. Nah, dak tahu ngapo, tibo-tibo otak aku ni buntu. Dak pacak bepikir. Apo gara-gara dak katik anget-anget ni? Ai, tai, Dan, iyo. Kawan minta pendapat, bukan nak ngenjuk pendapat, ngenjuk ringam lagi ado. Ado, Drong. Supayo dak ringam, buat kopi dulu. Biar lemak ngomong. Aku, kalau ado setuo itu, banyak, Drong, inspirasi. Ai, ngomong be dari awal, amen nak kopi, jangan banyak kato-kato, ringam. Hahaha, bikinkan, Drong. Ai, kau awas be, men la aku bikin kopi katik inspirasi. Tenang be, Drong. Dijamin aman terkendali. Ai, cak Sabdan ni. Ai, marah ah. Siapo tahu ado lokak. Oi. Ah, budak ngarang akal ini datang. Pedih ya kau ngomong itu. Tersinggung aku ni. Lah, selu bae. Kalau mudah tersinggung, tinggal di hutan bae kau. Idak, Es. Lemak kau balik be. Lah, siapo kau nyuruh aku balik? Lah, selu ganti. Dah, lemak kau baliklah. Lah, Drong, caknyo bikin kopi nah. Mino, buat semesem mino. Idak, Nong. Sekiro kau dak ikhlas, dak usahlah. Kagek aku terselek. Ikhlas, woi, mesum. Ai, paling idak besak lah sana ni men la bikin kopi. Segala kami, urusan kami, usah kanggap. Idak, maksud aku ni, kalu ado lokak, ngajak-ngajak aku ni. Ado lokak, galak apo kau? Lah, jadi. Apo dio lokak e? Nian apo? Besak gajinyo. Amen aku dak sanggup, amen kau lajulah. Ai, kau nak ngoleh aku, caknyo. Dak galak, sudah, oi. Iyo, iyo, galak. Apo nian lokak e? Motongi kuku semut. Ah, tai, nak ngoleh kau tu. Iyolah, lajulah. Mun galak 10 juta sehari gaji. Iyo, men ado lemak, kiro-kiro semut ado dak kuku? Cubo kau tanyo dewek dengan semut. Dak katik semutnyo, jadi dak pacak nak betanyo. Hahaha, tu bololo. Dah, dah, dah. Dah, Dan, kau lah aku bikinin kopi, ye. Ha, jadi kau bepikirlah usaha apo yang cocok untuk aku. Ai, nak buka usaha caknyo, Drong. Lah ado modal apo? Iyo, nak buka usaha. Cuma dak tahu usaha apo. Itulah aku minta saran Sabdan. Alah, minta bikinin kopi dulu. Payo, Es, nak nguloke kawan dewek ni. Lah, kanggap ni. Bukannyo ngulo. Kalu katik kopi, otak aku dak bepikir. Budak kecik makan sawo. Payo berenti, Es, ngulo. Dem, dem, la palang ado kamu beduo, aku nak minta saran kamu. Boleh. Nah, Dan, cubo minumlah dulu. Dari bauk-bauknyo ni, mantap. Dem, dem, dak kena banyak kesah. Cubo minumlah dulu. Biar kau tahu apo usaha yang cocok untuk aku. Drong, untuk aku mano? Dem, bebagi be dah. Ah, mantap, Doi. Iyolah pulo, buatan aku ni the best. Cubo, Tam, nyicip dikit. Boleh, boleh. Ai, lemak, Drong. Ai, lemak, Drong, bikinan kau. Nah, Drong, aku langsung kepikiran. Cak mano kau buat tempat tongkrongan bae? Oi, gilo, nak muka usaha cak itu besak biaya, modal aku ni tipis. Ini nih galak motong ngomong wong, wong belum selesai ngomong. Ya sudah, jadi maksud kau usaha tempat nongkrong cak mano? Nah kan kalau ngomong mak ini kan lemak, aku kan la sudah nyicip kopi buatan kau. The best, cak uji kanan kau tu. The best nian, Drong. Jadi, terus aku bikin usaha tempat kopi nongkrong cak itu. Bukan, oi. Cak kepintaran ni awak lolo. Bukan nak ngenjuk pendapat, ngenjuk ribut lagi ado. Lantak, lanjakkela, Drong. Yakin apo? Awak nak minta pendapat wong. Dengeri dulu, woi, pinter. Oke, gek ku dengeri. Jadi kan maksud aku, kau tu ado wifi di rumah. Apo dio dengan hubungan dengan wifi? Kau tu diam bae, awak buyan. Siap, Pak. Lanjut, eh. Jadi kau bikin bae warung kecik-kecikan di depan rumah kau. Nah, laju setuju pulo aku dengan budak besak kelakar ini. Iyolah pulo, aku pinter, kau buyan. Aku tu ado jugo tepikir cak itu. Cuman takut gek dak laku cak itu nah. Ini nih yang salah. Kalu nak buka usaha, harus yakin. Berjuang, berusaha. Yang satu lagi, Ndrong, berdoa. Ai, keno angin apo, Dan, kau pacak ngomong ini? Lah, lah diomong, kalu ado kopi pasti ado inspirasi. Habis aku. Cak mano, eh? Masih bingung aku. Ai, besak gesah sore hari ni belanja di kopi. Paling idak bisnis jutaan. Payo ajak-ajak wong tu. Duo anak kanggap datang. Lah, selu es. Bukan, wis paket kanggap. Gondrong nah, minta pendapat dengan aku. Lah, pendapat apo ni ya, lu? Dio ni nak mukak usaha. Cuma modal tadi tipis. Yolah aku sarani mukak warung kecik-kecikan bae. Ado benernyo jugo, Ndrong. Yo, aku setuju pendapat budak besak kelakar cak kau ni. Tumben otak kau pinter. Kecik-kecikan be dulu, Ndrong. Siapo tahu kan jadi bukit. Yo, kito dak tahu rezeki wong cak mano. Jadi, maksud kamu ni, aku buka usaha kecik-kecikan cak itu. Terus free wifi ye? Nah, bener nian, Ndrong. Sudah aku omongi, pendapat aku ni bener. Bisa buat kau jadi dapat pendapatan. Ya sudah, kalu cak itu nian, aku coba-coba dulu kompromi samo bos di rumah. Iya, Ndrong, coba-cobalah dulu. Ya sudahlah, kalu kamu cak ngeyakini galo, coba-cobalah aku sama wong tua aku. Siapa tahu diizini. Intinya, Ndrong, kalu pengen usaha kita tercapai, jangan lupa berusaha dan berdoa, itulah yang terpenting. Oh iyo, makasih buat kamu ngenjuk pendapat. Doain aku be, biar pacak diizini oleh wong tua aku, eh. Amin. Siap. Dah, amen cak itu, aku nak balik dulu. Ado gawe. Dem, aku balik pulo, eh. Oh iya, makasih. Emang eh, kalu sepaket tu dak cak lepas. Sepaket kanggap. Dem, payah men ada preman ni. Dem, balik. Yo, dah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dem, aku nak jalan-jalan dulu. Kalu be ketemu betino nian. Ais, paling idak ngarang akal. Seraku, sasiu. Dah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ndrong. Apo dio, Dan? Kan kau lah ku kasih pendapat. Kalu kopi dak katik rewang, dak lemak rasonyo. Dem, serahlah kau, Dan, aku nak masuk. Ah, hidup lah dewekan, kopi lah dewekan. Ngapolah cerito cinto aku samo cak kopi ni? Baliklah, Dan, kalu gek gilo ngoceh dewekan. Denger pulo babi jamet itu. Hah? Apo dio, Dan? Tidak, Ndrong, aku nak balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tiga. Cak banyak masalah ni. Anak kan? Ini kan? Tiga. Cak banyak masalah ni. Anak kati. Iyo nyantan. Nah, berhubung lah muka, lah apa muka? Berhubung kito. Boleh, minum kopi. Oke. Oke, oke. Tidak lagi. Oke dulu, oke dulu, belum terbejit. Ya. Ayo, lemak bikin kau kopi. Ini kamu. Jadi kan maksud aku tu, kau ada wifi tu. Tiga. Tiga. Lah, selu bae. No kan. Tiga. Bukan lu, wis paket, ah, cuk. Lah. Dio ni nak buka. Bener itu, Ndrong. Tiga. Ya, aku setuju pendapat. Aku ngomong, pendapat aku. Lupa. Intinya. Dah apa, dah apa? Langsung. Intinya, Ndrong, kalu pengen usaha kita tercapai, Lagi, pencet tu. Oh ya, api-apian kau. Sudah. Baliklah, Dan, kalu gek gilo ngoceh dewekan. Kau berhasil apa? Tidak, no. Nak balik aku. Assalamualaikum. Hah?